गाइस, फाइनली मैं हूँ अभी जहाँ शिवाजी नगर में है। तो देखो, ये डेली मार्केट है, ओपन प्लेस, आप लोग भी मिलेगा। देखो, जहाँ में सब कुछ मिलेगा, आपको जो चाहिए, जहाँ में सब कुछ मिलेगा। आ जाओ शिवाजी नगर, डेली मार्केट में आ जाओ। ये सामने चर्च है, देखो, वो सामने चर्च है, उसका चर्च का सामने आ जाओ। देखो, हाय। देखो कितना एंजॉय है। देखो गाइस, अभी हम लोग पूरा शॉपिंग कर लिया, अभी हम लोग जा रहे हैं अपना घर, अपना रूम में। तो देख लिए गाइस, हाँ, देखो, ये हमारा पीछे, वो मेरा पीछे है, एक चर्च है, ये चर्च का सामने। आप लोग भी कभी भी डायरेक्ट आना है तो इस तरफ में जाओ। सॉरी सॉरी, सब कुछ मिल जाएगा। ओके गाइस, फाइनली यही है बेंगलुरु सिटी और शिवाजी नगर। ये एवरीडे मार्केट होता है, जहाँ पे ओपन मार्केट। देख लीजिए कितना लोग है, जहाँ में कितना सारा लोग है। देखो पूरा जाम हो गया, रास्ता भी नहीं, कुछ भी नहीं। देखो, और उसका मार्केट के सामने ये सीधा में देखो, ये चर्च है। ये चर्च है और ये चर्च का सामने इस तरफ में जाओ, ये पूरा मार्केट है अंदर में। देखो गाइस, बहुत सारा लोग है। देखो, अभी मैं हूँ जहाँ पे बेंगलुरु सिटी, शिवाजी नगर। शिवाजी नगर ये है, चर्च है, चर्च का सामने इधर पार्किंग होता है, कभी भी आ जाओ। ये भैया लोग इधर पास में है, ठीक है? पार्किंग इधर मिलेगा आप लोग, कुछ टेंशन नहीं। आप लोग जितना दिन भर इधर मार्केट घुमाओ, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। इधर आपका व्हीकल पार्किंग मिलेगा। कुछ बोलना चाहते भाई YouTube चैनल? लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Okay, thank you. तो करो, शेयर करो। ओके, तो ये चर्च का मेरा बैक साइड में इस तरफ में जो सब कुछ, इधर बहुत बड़ा मार्केट है अंदर में, उधर आप लोग सब कुछ मिल जाएगा। तो चलो, हम लोग भी अभी, ये है मेरा वाइफ, मैडम है, तो अभी हम लोग भी पूरा शॉपिंग कर लिया, सब कुछ क्या जो हम लोग चाहिए था सब कुछ मिल गया। तो अभी हम लोग जा रहे हैं जहाँ से 12 किलोमीटर दूर है हम लोग, ठीक है? तो ठीक है, बाय बाय। Guys, finally non abang ya nelitum Shivaji Nagar hithi an kuri dam, hithi dam pen hadak ason ason chonam dam, cho-en dam asi. Pini kopipi si kevan ma tangte non neli peklang bo de, non si nelitum room nangle la. Si non bag pen peklang bo de. Setum yo, labang ke ne ching-on-ai lo, ne piso aphan pulo, ne piso aphan vanpilo. Pen labang ne methang, ne methang aphan lo, kep de. Labang ne piso aphan lo, la ne methang lo. Pen pini pipi si kevan mate jo, peri lok dondum yo. Peri lok pini, la ana peri kevan ke ko-an lo pangju dam 10,000 lo de. Jo, 10,000 lo pini lok. Paisa kevar dam. Jo. Paklang bo de don atum ya. Ton dolang dei. Selangot pini kevan lok lo dei. Pen si pak. Pakni. Ne methang aphan lo hela ke. Ke choi ta. Lai pak, lai pak. La ana abang ne methang lo. Anke ne piso aphan abang lok si. Epak, pakni, pakthom, pakphli, pakpho, pakpho, pakthrok, throksi. Nerkep, sirkep, 10, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17. La ne piso choi lok 17, ke lapen 18. Ne piso aphan lok 18 adeng ke lapen le pak vanpilo. Anke la bag le isi vanpilo, bag so vanpilo lapen so lahai ta dolang yo. Bulletproof ta vanpilo isi. Hini, kethom. Bulletproof rok kethom vanpilo jo. Ke neli ta bulletproof chevan he yo. Pakni. Si an hello guys atum yo. Jo. Lan pen pangjir damlo, pini ke 10,000 tangka. Hei, kepulo, dondom di. Yo. Bang ke kitchen room si do de dondom yo. Lapu ok han tunbom si la non piso aphan. Pan chelon ma chelonle ma. Yo, baby pung lang tha ha. Baby. Ni hero lo de. Piso aphan vanpilo. Okay, neli ta chevan he. Neli ke chevan vang laga. Guys, to. De. Si lo non bang ke. Anke hapu ok tunbom lang si ok chonghong sek pu lang grab chulang dondom. Tangte guys, pini a video bang ke neli apar masi piju pun kok po si puthot apor me chedong thunang. Jai Hind, Jai Bharat. Love you all, bye bye.